सब किसान ने ग्रामीण बंधु ना के इंदर पटेल को नमस्कार। मित्र हुण, असो नी है कि एक बोवणी का रोवणा खाली म्हारे ज पड़े, बोवणी का रोवणा तो हर किसान का पड़े है ना। जैसा जो आषाढ़ महीनो आए अने हमारी टप्पी में परसीनो आने मंडी जाए कि कई बोवणो न, कसे बोवणो न, किकसे बोवाणो। अब मित्र हुण कई का, या महंगाई वाड़ो बढ़ी गयो, तो इनी खेती का पैसा में गुजारो करनो ज मुश्किल हुई गयो। उना ट्रैक्टर आला ना के दो-दो तीन-तीन साल का पैसा नी दिया, उनका घर बिजार नो लीन जावा तो वे के, "तमारो नंबर काल आएगो, तमारो नंबर काल आएगो।" अब वे उनकी जगह सही, वे डीजल कहाँ से लावे? पर उनके इतरो भी सोचनो चाहिए कि अबे हमारा प्रदेश का नवा मुख्यमंत्री कमलनाथ जी आड़ी 2-2 लाख रुपया निकले भी पैसा आएगा, ये तो कहाँ धरांगा? तमारे दांगा रे दादा, कई उनसे हम कई देश विदेश घूमने फिरने थोड़ी जाएंगा, यो कर्जो कपाटो दांगा। अब हमारे 14,201 रुपया तो दी दिया है मुख्यमंत्री जी ने, 1,85,000 अने हजू कई 799 रुपया भी और लेना है म्हारे। अब या बात अगर हूँ कूँ कोई के ट्रैक्टर आला के कि म्हारे मुख्यमंत्री जी से पैसा लेना, अने थारा दी दूंगा हूँ, अने हूँ तो इन्हें जैसे जी 2 लाख रुपया आया कि इना ट्रैक्टर आला ना की चुरकी बुरकी दी, अन एक जुन्नो पान्नो ट्रैक्टर भी लूंगा। या हर साल के कहाँ के मगजमारी, आए उका घर जाऊ तो उ के कि नंबर नी आए, ने घर जाऊ न वहाँ सबको पहलो प्रश्न, कई भी रह गयो नंबर, बोई गयो, कितनी देर में बोएगा? तो दादा अब इन्हें, अने जद तक म्याड़ी से रिश्तेदार ना जक नी मांडे, रिश्तेदार ना जक नी मांडे। अरे जिको देखो उको फोन आए, कई बोई लियो, कई बोई लियो। अरे दादा बोई लांगा, जदे की दांगा, हम तो मैसेज डाल दांगा। अब देखो तम ये फेसबुक पे हर आदमी तो डाली रियो ट्रैक्टर चलाता हुआ अपना-अपना खेत में, तो कई अब म्हारो नंबर नी आए तो दूसरा का खेते ट्रैक्टर कन जैन उबी जैन फोटो डाल दूं कई? या ऐसी बहुत परेशानी ना है ना किसान ना हम, सबसे ज्यादा मरो तो हमारा छोटा किसान ना को, बड़ा ना कन तो ट्रैक्टर अन वी 200-200 लीटर की टंकी ना डीजल की भरीन धर ले। अने या छोटा व्यापारी ना, ये छोटा किराया से चलाने आला ट्रैक्टर ना, म्हार से 500 लिया न, उससे 200 लिया न, उससे 300 लिया, अन भगाए छोरा के, जा रे 1000 रुपया को डीजल लेना, जा रे 1000 रुपया को डीजल लेना, और डीजल 1000 रुपया में आधो ज कुप्पो भराए। तो अन उ झकला तो आए ने, उना ट्रैक्टर आलो बापड़ो खेते खेत, लोग हुण का खेत ना बोई रियो, अन उको छोरो मोटरसाइकिल से मुंडा में बिमल भर ले, अन बर्र बर्र, असी मोटरसाइकिल भगाए ने, आधो ना डीजल में खड़ले जाए ने, लीटर आधा लीटर तो उकमें से झकला ही झकला ने बेरे ही जाए। छोटा किसान की न छोटा ट्रैक्टर आला की सबकी ज बहुत आफत है। अने या आफत अब कई म्हने क्यो कि म्हारी एकला की थोड़ी, या तो हमारी सबकी आफत चली री। अने वो म्हारी मम्मी को अब तमारे कई बताऊं, सोयाबीन बनाइन हम घरे ले जावा, जद ज वा 7 धड़ी बीघा का हिसाब से बिजार नु तोलीन धर दे। हर साल की या ज मगजमारी। अने फिर हमारे पकड़े दे के जा बुआ जे 7 धड़ी को गालो राख, जा बुआ 7 धड़ी सुक्की सुक्की न 6 धड़ी हुई जाए। अन वो हमारा प्रभु काका जी कने ट्रैक्टर है, हम दूसरा कन काम नी करावा, क्योंकि म्हा पापा ने क्यो कि यार अपना काका जी है ना, अपनो घर को ट्रैक्टर है, 20-25 साल हुई गया इनी ज रामायण के, तो वे उनका कने ज हांकावांगा, बोवावांगा। अब उनका कने 25 साल पुरानो तदबो बाबा आदम का जमाना को, तो म्हने तमारे बतायो, वे सीडील में कदी चप्पल फंसे दे, वे काना बंद करने के, अने उनकी पावड़ी ना भी अलग टूटी जाए। अन तम विश्वास करो जो हो, वे म्हा कने म्हारी जितरी जमीन है, उका सेट करने करने मजबूरी दे, दो कावा फिरे, अन फिर उन्हें साफ्टिंग की दो रांटा यूं घुमावे, अन फिर दो कावा फिरे, अने फिर पाछा दो उन्हें साफ्टिंग के यूं, यूं की पाकती घुमावे, अने फिर वो एक आड़ी असो रहे यूं गरगड़ियो, घड़ीक में उके ऊंचो करन घड़ीक में उको नीचो करे। अन जद तक सोयाबीन की पेटी में सोयाबीन खुटी जाए, अन जद तक पावड़ी टूटी जाए उनकी, अन जद तक दूसरा को बोने वाला को फोन नी जाए, कम से कम आधो घंटो तो म्हारे दूसरा का भी फोन पे बात करे, उका ज पैसा हर साल देना पड़े। वे ट्रैक्टर बंद कर दे न बात करे, फिर ट्रैक्टर बंद कर दे न गालो सेट करे, गालो सेट करे, पेला मुक्के मुक्के उका मारे। और उनके या भी कई मालूम याद है कि नहीं कि केतरा धड़ी में केतरो पड़े। 1 बीघा का खेत में एक में 8-9 धड़ी फेंकी दे, एक में 3-4 धड़ी फेंकी दे। अने अरे कई याद सोयाबीन जिकमें डांट पड़ी जाए नी, सोयाबीन खूब हो रही जाए, उकमें न्यू कहे कि इकमें चारो नी होएगो, इकमें चारो नी होएगो। अन या सोयाबीन अच्छी डांट रही नी तो अपना खड़ा में भी खूब अनाज भराए। अच्छा भैया, अन जिकमें 4 धड़ी फेंकाए, उकमें कह के या गोड़ अच्छा हैवी कर लेगी, न उकमें फली देख जे, फली कितरी आए। म्हने के वाहो काका जी, तो अबे कई करी सकता, न तो वो म्हा मम्मी उकी आदत बदली न सोयाबीन ज्यादा दे, न वी म्हा काका जी नवी सीडील लाता, अने सगला कई महाराज कई, अने वहाँ सोसाइटी में जाऊ तो वो सोसाइटी आलो, अब हम सब उना चक्कर में बैठा रहा कि अब 2 लाख रुपया माफ हो जाएगा, म्हाड़ी 1,92,000 रुपया को कर्जो थो सोसाइटी को, तो मैंने कि हजू 5-6 हजार अपने बची जाएगा। तो काय का बची जाए, अभी तो 14,000 रुपया आया, अने उना 14,000 में भी कई, और उन्हें हजू न्यू की दे कि ये तुम्हारे चालू किस्त का पैसा भरना पड़ेगा, जद जैन खाद मिलेगो तुम्हारे। तो अब उना पैसा की व्यवस्था करूँ, जद वो DAP खाद लूँ, जद इना खेत ना में उड़ूँ, ये म्हा खेत ना, अभी तम देखो, अभी ये धरिया ही, अब इनमें खाद पानी करांगा अन मामलो आगे बढ़ाएंगा। पर मित्र हुण, जसो भी होए, हम किसान ना को जीवन भी एक अलग तरह को जीवन है। रोज नवी समस्या, रोज नवी समस्या। आयाड़ी आषाढ़ी में ज इना स्कूल आला ना के भी स्कूल खोलना आया है, अने हजू भी छोरा छोरी ना के नी बैठाड़ा, के पेला का साल का पैसा दो, जद जेना अब भणावा। तो दादा, हम हमारी आषाढ़ी सुधारा नी, खेत बोआ बावी करा के थारा पैसा दा, थारा पैसा महीना 15 दिन बाद ले लीजे। पोर से अबार तक रुक्यो तो हजू रुकी जा महीनो 15 दिन। था कन तो बहुत पैसा, जद तो तने स्कूल खोल्यो। अने ये शिक्षा का पैसा से मत तोल नी ना, छोरा छोरी ना के बैठे न भणा दादा। ये ऐसा मामला चली रहा है, बाकी फिर भी सबका आने वाला मानसून की इनकी बहुत बहुत शुभकामना ना। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान, वंदे मातरम।